काई रूपली, जमाई आगा कि नी आगा? क्या थारे वरत ही नी खुले कटे? अरे फती बुआ जी, मूं कई कूं थाए अबे, उणाने हाँ तो कीदी थी फोन पे, अबे कई वे देखा। रूपली की बाई, शांति ने रूपली नई नई साड़िया ओढ़ी ने उबी, के जिमा जावा को नोतो है कई? क्या जिमा जावा को? अबे काम की टेम पे काती मइने कुछ नी मालूम आए, कोई जिमा इमा को नोतो कोनी होतो। यो तो आ दोई के वरत है आज। अशो कशो वरत है यो, जो फती बुआ जी ने शांति ने थू ने सब जणी एकठी होई गी? ए प्रभु दादा, ए आज सोत को वरत है रूपली के ने शांति के, ने भाभी के ही वरत है, जो आज हांस का वरत खोलेगा ई। वाह जी, मूं कुड़ाड़ी जाऊं देखा, मोटर सालू को मिलने आए तो मूं तो क्यारा भरैया मारे जाऊं। काओ, थी भी अबे ददरी वेरे कुड़े जाई रिया, ज्यादा वार रुकजो मत, थोड़ी खान वार बाद में वरत खोलांगा। तो मुंडो देखा सानी में, ने सान उगावा रो मांगे थोड़ी देर बाद, तो के जाजो मत थी ना, आई जाजो टेम पे। तो अणी वरत में मारी जरूरत पड़ेगा मतलब। तो या रूपली, ये ही वरत है कई? हाँ दादा, वरत है कौन सा जी? वरत है या के, जमाई आवा वाला वेगा, जमाई की जरूरत तो पहला पड़ेगा ना मैंने, या वरत किसी खोलेगा फिर? काई रूपली की बाई, मकोड़ा कदी बुलाया थाने, कदी आगा हो? जमाई के काले फोन कीदो तो माने, आज हांस का ही क्यो तो उणाने, बस आवा में ज वेगा। प्रभु दा, अतरा रिशा मत भरो जमाई पे। रूपली की पेली करवा सोत है। स्वागत करो थी तो जमाई को, कई रिशा भरिया थी। शांति, थो कतरी बार क्यो मारे घर के मामला में विसे विसे बोलिया मत कर तू। न तो थो कतरी बार क्यो मने, मारे घर मत आया कर। तो तू तो काय पलटी पलटी ने एक दो दन में फिर आई जा मारे घरे। आपी रूपली को फिरती मांडो करी तो रिया। जमाई आज बुलावे के जरूरत थी? रूपली अगले साल दी देती करवा सोत को वरत। थाने अतरी बात मारती हाँ पाड़ी, हैं? थाए पूछता तो थी के हाँ कर लेता कई। अणी भले मान थाए क्यो कोनी। ने रूपली के तो मांडो वियो के। वो तो आपी गाम जिमाड़ांगा ने जो कार्यक्रम वंचो तो को करांगा। मांडो तो पेला विग्यो के, तो करवा सोत तो याज पेली अणकी। दादा, थी अबे बारे बैठो, मी माय गीत गावा तो करवा सोत को। आधो खान घंटो और रियो है। 8 बजा पे ये है, 8:30 बजा उगेगा चांद। मोरत है करवा चौथ को, चांद को मोरत है 8:30 बजा। तो थी बारे बैठो, मी थाए बुले लांगा उगे आज जी। वाह, बारे बैठू मूं। वैसे मकोड़ा आगा, मारो दिमाग तो आधो वैसे खराब हुई गयो। अरे भाभी, ने शांति, ए आपी गीत गावा, 8 बजी गई है। आधा खान घंटा में सान उगी जाएगा, फिर पूजा करजो थी। गीत तो गई ला। ओ, हाल तो जमाई आगा, ने कना कई कलेश करेगा ई, रूपली का भाई जी। रूपली, ज्यादा दिमाग में तू टेंशन मत रख थारे। सब देखी लूँ हूँ। आवा दे जमाई तू तो। कईस नी बोलो था जीशा कईस। काई रूपली, ओ भाभी, थाके जमाई अबे तक नी आया? थोड़ी देर बाद तो सोत माता की पूजा वेवाज वाली ने। कदी आगा भी? आधी राते आगा कई? ओ, कई मालम। अणी रूपली का भाई जी घणा रिशा भरे जमाई पे। तो आगा की नी आगा कई मालम। वाह, बुआ जी गीत गाओ थी तो। वाट नारा थोड़ी खान देर और। मंदिर मंदिर में भी हो, मंदिर मंदिर में विराज हनुमान, पिछवाड़े बैठी चोत माता, असली सोना का बण्या रे हनुमान, चांदी की बणी चोत माता। आता मारा ससरा जी दो के रे हनुमान, सासू जी दो के चोत माता। हाँ बुआ जी, घणा रूपारा गीत गावो थी। ओ, जमाई भी आई गया। अरे जमाई शा, घणो मोड़ो हुयो थाए। अशो कई थी नाक पे दीवो मेलने आया काओ। थोड़ी खान वार तो अद्दी आता। मी थाकी वाट नाई नाई ने खापरा रिया। हाँ, का हो जमाई शा, घणो मोड़ो हुयो थाए, कई वियो थाए? याद भूली गया थी कि आज करवा सोत है? अरे, मूं भूलियो तो कोनी हो शा। अरे, मारी मोटरसाइकिल को टायर पंचर वइयो तो, नी तो मूं 1 घंटो और पहला आई जातो। तो पंचर वणवायो मने, हाथ में गाड़ी ली ने पंचर वालो मलियो मूं, ने पसे मूं निकरियो वां थी, तो अतरो मोड़ो वइयो। राम राम जमाई, घणो मोड़ो वइयो, कई आधी राते आई रा थी? अरे, हमारी गाड़ी पिंसर वई थी, जो लेट वइयो हूँ। रूपली की बाई, लो, थाई करवा चौथ की पूजा शुरू करो। जमाई रात रुक्या कोनी। ई पूजा करीने अणा मोकलो वापस। आधा घंटा में वापस पहुंच जागा ई। रूपली का जीशा, थाई शर्म तो नी आवे हो? अतरा मोड़ा तो जमाई आया ने थी अणा वापस मोकलोगा। जिमाड़ो अणा, यहीं जूगा ई। हेवरा भले साफ ही ने मोकल दागा अणा। मु तो कूड़े जाऊँ, आज का पाणत करनी मारे। कुण रेगा अणा के मेरे? हैं? भले मारे अंडे कूड़े सालता वे तो भले वहां हुआड़ दूं अणा है। काय वहां कूड़े अणा सकता खाई जागा ने? हैं? अरे एक तो रूपली डेंगू विरण करे, अणा है डेंगू कर दो थी। कोई डेंगू अंगू नी वे अणा है। ई भी अणा है घरे तो पाणत करता वेगा ई। वहां मस्सर नी खाई रहा है। आज मारे अंडे देखू दिया कतरो काम करे ई। मालूम पड़ी जा मो। अरे, ऊ देखो, ऊ सांद उगियो थाई करवा चौथ को। करो पूजा शुरू। रूपली, शांति, करो थी शुरुआत पहला। रूपली, शांति, लो तो पूजा की पराता लाओ। अबे दर्शक भी अणा की पूजा करेगा। अणा के करवा चौथ है। थी भी थाकी पूजा शुरू करो अबे। बोलो चौथ माता की जय। जय। काओ जमाई, मारा अंडे कूड़े पाणत करवा सालोगा ने, वहां कूड़े हुओगा के? काओ रूपली का जीशा, कई थी अणा जमाई के पासे पड़ी है, पहले अणा सोरा सोरी पूजा तो करवा दो। ए रूपली, साल मारे घरे वहां मेड़ी पे, वहां थी सांद बढ़िया लग गया, वहां मेड़ी पे पूजा करा। सालो शब, हाँ सालो शब, वहां शांति के घरे साला। हाँ, यहाँ ज उबो रहूं के? हाँ, यहाँ ज उबा रहो। हाँ, यहाँ।